হারৌ নিয়ামপারা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভাই এ জিনিস এহান উপলব্ধি করেছে, চিন্তা করেছে সময় থাইতে, এবং আমার ওয়াহাকরে বানাপেয়া এ জিনিস এহান সম্পর্কে ওয়াকিবহাল করলো। এবং আমিও দেখলাং যে এহান এবাকার দিনে নিয়ামপারা গুরুত্বপূর্ণ, কারণ আমি সংস্কৃতি ছাড়া আমি এ পৃথিবীর বুকে জিংতা নারতাঙাই। আর সংস্কৃতিরে চিন্তা করিক বা সংস্কৃতি সম্বন্ধে হারপেইক বুলতে গেলেগা, এ যে আমার ডাকুলা, ইশালপা, আমার দোহার, আমার যেতা সংস্কৃতির, যেতার গজে, যেতা মানে অজস্র জ্ঞান ভাণ্ডার আছে, তানু ছাড়া আমি আমার সংস্কৃতিহান হারপানি নুৱারতাঙাই। এবং দেখলাং যে এ সময়হান আমার তা বলে নিয়ামপারা হারপেইক সময়হান, উহানে আমি আমার এ লয়া বিশেষ করিয়া যেতা অজারেল আছি, হাবিরে চেষ্টা করেছি নিমন্ত্রণ দিয়া হাবিরে আকই জমানি, হয়তো কোনো ভুলবশত যদি কোনো আগো আমার মনেত্ত যদি লেম করিয়া থাইলে আমি ক্ষমা চেয়ার, অনিচ্ছাকৃতভাবে নাগই, অনিচ্ছাকৃতভাবে অয়া। যে গিরিগিথানি, শাস্ত্রে কথাহান মাতেছে, "তরুরপি হি জীবতি, জীবতি মৃগ পক্ষিণ, স জীবতি মনো যস্য মননেন হি জীবতি।" গিরিগিথানি, আমি হাবিয়ে হারপাসি গাছ, লতা পাতা, পাহিয়া বলি, এতা হাবির তো প্রাণ আছে। কিন্তু প্রাণ আছে বুলিয়া হাবি জিংতাতা নাগই কিন্তু। কুংগো জিংতাগো? যেগই নিজর আত্মাগোরে সবসময় চিন্তন, মনন, অনুধাবন, সবসময় নিজরে জিংতা করিয়া থ পারেছে, উগই এ পৃথিবীর বুকে, উগই জিংতাগো, উগই প্রকৃত জিংতাগো। আজি এ ফুলদেছি হাব্বি নিজর সংস্কৃতিরে, নিজর কলাকৃষ্টিরে বানাপেয়া সমাজে তানুর অনভিজ্ঞ, তানুর অজস্র কন্ট্রিবিউশন যেহান মাতিয়ার উহান থদিয়া গেছিগা, তানুরে আজিকার এ সিম্পোজিয়াম তথা এ আলোচনার বিষয় এহানর নাঙে আমি হাবিরে অজস্র সম্ভাষণ করিয়া শুভেচ্ছা জানেয়ার, আর এ আয়োজন এহানরে সার্থক করানির নিগে আয়োজন মণ্ডলীর পক্ষত্ত আমন্ত্রিত হাবিরে ওয়াহাকে আন্তরিক কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করিয়ার। লগে আমি বিশ্বাস করিয়ার গিরিগিথানি, এ আজিকার এ অনুষ্ঠানে যে যে গিরিগিথানি আয়া বইছি, এতা আমার এ সংস্কৃতির ধারক বাহক, আমার এ কলাকৃষ্টির ধারক বাহক, যেতালো আমার এ সংস্কৃতিহান চলিয়া এরা, যেতাই আমার সম্পূর্ণ জাতিহানরে রিপ্রেজেন্ট করতারা এবং তানুরে বিয়া আমি আকসাথে পাসি, এহান নিয়ামপারা হারৌর ব্যাপারহান, গিরিগিথানি, আর চিন্তা করতো, কিয়া বুললে এ আলোচনা নিয়ামপারা রিয়োগো মাহি আছে, শিডিউলগো মাহি আমি থসি। আজিকার এ আশাহান থয়া হাবিরে নিজর অন্তরর অন্তঃস্থলেত্ত নিয়ামপারা হমা জানেয়া মি মোর স্বাগত ভাষণহান বা এটি গ্রহণ করল। জয় ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ, মনোজ সিংহ গিরক। তারপরে মি অনুরোধ করুরি আজিকার এ মহৎ উদ্দেশ্যহানর মাঝে আরাকৌ ফুটেয়া তুলানিরকা বারো লগে আমার বারে পাছে গেস্ট আমার প্রফেসর হরেন্দ্র কাকাগিরক, হরেন্দ্র সিনহা গিরক, সাহিত্য সভার জেনারেল সেক্রেটারিগো, বারো জলনুয়াম কলেজ মিজোরামর প্রিন্সিপাল আগো। কাকাগিরকরে মি ডায়াসে আহানিরকা বুলিয়া মি হেইচা করুরি। না, না, কিতাম। মি খানি খানি এগো দেশে কি আর তো করি, মনে লে হবা অইতই। হাই, আই যে এগো তো না, নাও, দিও। মিজোরামে কিন্তু মোর সাইজ তা মোর কলেজে হংকরেসু, এখানে আমি পাইয়া। আনতে কইলা, ছাত্র পার। মি মোর অজারেল হাবি বারো গিরিগিথানি হাবি, আজিকার এ অনুষ্ঠানে আমার মাঝে আলোচনা সভাহান আয়োজন করা হইয়া। নিয়ামপারা ধন্যবাদ। বারো মি মোর সাধারণ কোনো আছে বাদন করানির সময় অনেকে মনে করতে পারে যে মিজোরামে তো প্রিন্সিপাল লাগাই দিয়ে বলে, এহানে আমি যেবাকা প্রিন্সিপাল বুলিয়া চিন্তা করিয়ার ওকে খানি কি বললাম, ওরে দুই পাউরি হওয়াই দুই পাউরি খানি উসালে যে, প্রিন্সিপাল বুলতে আমার মহাসভার মনোরঞ্জন অজা আসি, প্রিন্সিপাল বুলতে লগে লগে উসালে ভাবা না, মনোরঞ্জন অজা আসি যে দীঘল কামর সালে তালে হাবিও দেবে ভরপুর ছিলা। উসাদে মনে করতে পারে আমি যে নিজে মিজোরামর সাইজর প্রিন্সিপালগো। মিজোরামে মোর পরিচয় এ কইলা নিদি তো নাই নাই থাকি। কি মোর পারবাগাঙ্গে, ওদাঙ্গর পারবাগাঙ্গে ধরো, আজি 32 বছর অইল মিজোরামে কলেজে চাকরি করুরি। গত সাড়ে 6 বছর, 7 বছর বিতাইল আমি কলেজে প্রিন্সিপাল অয়া আসু। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর সাহিত্য এবং এই আমার সংকীর্তন, বিশেষ করে আমার সংস্কৃতি এহানাত 2014-15ত্ত আমার সংস্কৃতি এহানর মধ্যে মি খানি আঞ্চলিক মর ইন্টারেস্ট আছে যে আমার সংস্কৃতি আমার এতা হাবি হারপানি লাগে, মি খানি হারপানির পরে আমি মনে করি যে আমার সবে, বিশেষ করে নুয়া প্রজন্মই আমার সংস্কৃতিহান হারপানি লাগে। এহান প্রস্তাব আকারে আমি সাহিত্য সভার অধিবেশনও মাতেছিল যে আমার এসাদে অনুষ্ঠান আমার ওজারেলো আমার অনুষ্ঠান এতা জায়গায় জায়গায় করানি হোক। ও উদ্দেশ্যলো আমি গত 20 তারিখে, জুনর 20 তারিখে আমি শিলচর কলেজে আমার মেহেরপুর পরগনার বারো ত্রিপুরার বিদ্যাভূষণ ওজা আহেছিল, আমার বাকি হিঙ্গালা প্রতাপগড়ত্ত ওজারে কতগো আহেছিলা। তারপরে শিলচরে প্রোগ্রাম আহান, কলেজে প্রোগ্রাম আহান করলাং। ও প্রোগ্রাম ওহানাত্ত উৎসাহ হইয়া আমার বিক্রমপুর লয়ার সৌ, বিশেষ করে আমার প্রণয় আছি, বাসুদেব আছি, অনুরোধ করলা যে আমার এপেইত আহান করি, আমার এপেইর ওজারে, আমার ওজা যেতা আছি, তানুরেলো আমি প্রোগ্রাম আহান করি বুলিয়া আমারে মাতানির পরে, এ আজিকার প্রোগ্রাম এহান যুতেছি। হানতে এ প্রোগ্রামে আমার, আমি ওজা দুগো তিনগো বিবো ওই টাঙ্গাইলে যেতা হারপাছি এতা খানি পারা মাতানি, আমি খানি হারপানি, ওহান উদ্দেশ্যহান। দুহান ওজা পইলা দুগো তিনগো বইতাই, লগে মি বা মোর লগে দাদা আছে, শিশিদা আছে, আমরা এক্সপার্ট হই। ইমে আমি কতহান হারপানির চেষ্টা করতাঙাই। আগেত্ত যে প্রিপেয়ার করিয়া আহানা, যে প্রিপারেশন আহান করিয়া আহানা এমন কোনো কথা নেই। ইমে ওজা আছে যেতা হারপাছে ওতা খানি মাতানি, ইমে ওহান। হানতে আমার সমাজে বাগা আমার সংস্কৃতি এহান হারনাপানি বললে অতিরিক্ত হেতা না খানি, অতিরিক্ত আছে আন। কিয়া বুল্লে আমার ড্রেস কোডহান, পইলাতে আমি নিমন্ত্রণহান কিয়া পেয়ার, কিসাদে পেয়ার, আমি কি বেশহানলো আমি মালঠেপে যানা বা কর্মজন্মত যানা, এহানাত্ত আরম্ভ করিয়া আমি মালঠেপত গিয়া আমি কিসাদে বহানি, কুংপেই বহানি, এহান আমারতাই সমস্যা আহান আছে। যে গো সম্ভাষার কথা, ও সম্ভাষা ওই পেয়াও বহানি হারনাপানি। কুংগোরে কুংপেই বহানি এবং কিয়া বহানি লাগে। এবাকাতে সাথী গো, আমি 5-7 মিনিটহান লই। বিশেষ করে আমার যুব সমাজে যেতা, ওজারে যেতা আছি, যেতাই হারপাছি, উতাই যাতে ইয়ারো না করে, মরতা ভুল হইতে পারে মাততে, ওহান পিছে এদিকে কারেকশন করে দিও। কিন্তু মি মাততৌ হানি ভুল হইতে পারে। কিন্তু বেসিক যেহান আমার, যেহান আমি ফাউন্ডেশনহান বুলিয়ার, ওহান হারপানিকা বুলিয়া আমার নুয়া প্রজন্ম বিশেষ করে মি কতহান জিনিস মাতানি যে আমি পইলা বার্তনহান পেয়ার, ও বার্তনহান কিহান, বার্তনহান কুংগই, ও কি স্বরূপে বার্তনহান আহে, মি কি স্বরূপে কর্মজন্মত যিতৌগা। ওহানাত্ত আমারতা আরম্ভহান, ওহান সমস্যাহান। আমি ওহানর কোনো ইম্পর্টেন্স না দিয়ার, ওহানর ধ্যান না দিয়ার যে, এবার বার্তন কি আমি যিতৌগা, যিতৌগা আমাদের ঠকুয়ে ও কিলো ঠকুগই, কর্মজন্ম বহুয়ানি মাতারা ঠকুগই, ওদের সম্ভাষা ওই বহুয়া পারে। সম্ভাষা ও ছাড়া ওই কার দর বহুয়ানির অধিকার নেই। যদি সম্ভাষাই যদি মরে না বহুয়ার, তে অনেক গিরিগিথানী আছি ইয়ার উপর তারা। কিন্তু ও বেশহানলো না গেলেগা, সম্ভাষাই বহুয়া নুয়ারে, কোনো গিরক আগো নামসাতে দিলে সে কুর্তা পায়জামা পিদিয়া যদি যারগা কর্মজন্ম, তাহলে তো বহুয়া নুয়ারে। সম্ভাষাই বহুয়ান না লগান যে ইয়ার উপর তারা। এহান সমস্যা আমার সেটা। আগে কিসাদে, কি কি বেশহানলো যানা, কি স্বরূপহানলো যিতাইগা, এই জিনিসটা আমি খানি হারপানি মনে একটা। তারপরে, নিমেষ, আরে বাকি, বাকি তা বহাদে খানি। বাকি তা গোয়া দেই। তারপরে তে রাগ আরম্ভ ওই। এবার আমার জানি আমার ওজারে আছে, তাইলে একটু হান যে, এবার রাগ আরম্ভ ওইলে, রাগ তাহলে হবা দিয়ে সময় লাগতই। কিয়া হমাদিয়া পড়ানি, আমার শৌরে এবাকা আর করতে এবাকা রাগগো কিগো? আমার শৌরে এবাকার নুয়া প্রজন্মর শৌরে রাগগো কিগো? চুপরি হারনাপাসি রাগগো কিগো? হমাদিয়া পড়, হমাইতারা, রাগগো কিগো, হমাইতারা, কর্মধারী যে কর্ম জন্ম তাসি উতাই, হাবির নাম কই যাইবে, বিগল বিগল হমাদিয়া পড়েসি, আমি রাগগো কিগো হারনাপাসি। এ রাগগো সম্বন্ধে খানি হারপানি লাগতই, আমারতা খানি টটরানি লাগতই। রাগগর মাঝে কয়হান ধাম স্পর্শ অইয়া তা নবদ্বীপ, বৃন্দাবন বারো ক্ষেত্র পুরী স্পর্শ অইয়া, তিনহান ধাম স্পর্শ অইয়া, কিয়া স্পর্শ অইয়া, কুমপেইত অইয়া, যদি কোনো বুঝো না হয়, যদি মাতে যে পরেতে ক্ষেত্রত্ত করে দিও, বৃন্দাবনে কইলাও করে দিও বুলে, কিসাদে করতে, তা বুলে ওই কুমপেইত তা লাল করতে। এতা নিয়ম আসে নাই। তারপরে এ রাগগর মাঝে প্রভুর মূর্তিগো নিরূপণ অইল। মূর্তিগো নিরূপণ অনার পরে, মূর্তিগো তে নিরূপণ অইল নাই। কুমবাগাতে প্রাণ সঞ্চারতে কুমবাগা অর। আরে এতাউ আমি হারপানি মনে অনা। ওজারে রাগলো। প্রাণ সঞ্চার কুমবাগা অর। কুন তাললো প্রাণ সঞ্চার অরতা এতাউ আমি হারপানি মনিয়া। তারপরে আমার নবদ্বীপর চৈতন্য মহাপ্রভুর, আমার জন্ম আবির্ভাবলো খানি অকরিয়া। বৈষ্ণব বন্দনা দিয়া চৈতন্য মহাপ্রভুর নাম প্রচার এতা করিয়া, তারপরে গোষ্ঠহান না দিয়া, এতা গোষ্ঠহান না দিয়া, কিতা কিতা করিয়া, গোষ্ঠহান না দিয়া যেবাগাতে কিসারে আমার মঞ্জুরী কিসারে নিতারাগা এবং আমার মেয়ে তারে মঞ্জুরীগরে কিসারে নিয়া কুঞ্জে নিয়া কিসারে সমাজ আমার, আমার ইশালপাই প্রভুরা কিসারে সমঝাইতারাগা, এই জিনিস এতা আমার নুয়া প্রজন্ম এবং হাবিয়ে হারপানি লাগের, কিয়া বুল্লে আমার ধর্মহান হারপিকে আমার সংস্কৃতিহান হারপানি লাগের উহান। তারপরে আর আসে আমি যদি সময় দিয়া, তাইলে আমার রাস, রাসে আমি কিসারে, রাসে আমার যেমন নট সংকীর্তন না দিয়ার, রাখুয়ালে নট সংকীর্তন না দিয়ার, কিয়া না দিয়ারতা, আমার প্রশ্ন আসে নাই, এহান তো কিয়া রাখুয়ালে কিয়া নট সংকীর্তন না দিয়ারতা, রাসে না কিন্তু নট সংকীর্তন দিয়ার, রাগগলো অকরিয়া হাবি তাললো। এরে ডাকুলা, রাসধারীগো বারো সূত্রধারী অকরতারাতা রাগগো না রাগিণী, এতাই তে রাগিণী দিতারা রাগগো তে অকরা। নট সংকীর্তনহান। ঠিক সাদে, যদিও সাদে ইয়া হাত দেয়, রাখুয়ালে দে। এহান গেলগা আমার নট সংকীর্তনে, এবাকা রাসহান। আমার শৌয়ে রাসহান কিহান হারনাপিয়া চেয়ার গো। রাসহানে কিহান বুল্লে যে একদম শর্ট করে মিলিকা নাম মাতি বুল্লে, রাসলীলা করানি মনিয়া প্রভু উঠিল, যোগমায়ারে তারপরে রাসহান করানি মনিয়া তে গোপী এতা হাবি, তার বাঁশির সুরে হাবি গেলাগা, গিয়া তে কি অইল, ওই কৃষ্ণই মাতের তা নাই, না, তুমি আর ঘরে দে, দিয়ে দে, তুমি কি আইলা এতা বুলে। তারপরে ও অভিসার যে তার রাধায় এবং গোপীয়ে হাবি মাততারা প্রভু, আর আমি না যিতাঙাই, তর লগে রাসলীলা করানি মনিয়া আহেসি। তবে ইয়া করের, ইয়া করানির পরে গোপী হাবিরাং অভিমানহান আহের। অভিমান মানে কিহান অর বুল্লে তে কৃষ্ণ, বিশেষ করে আমার রাস পূর্ণিমার ইয়ারিহাত অভিমান মানে রাধারে লগে লয়া যারগা, অন্তর্ধান অয়া যারগা। তারপরে রাধার ভিতরেও যেবাকা অভিমানহান আহের, উপেইত বারো রাধারেও বেলিয়া যারগা। উপেইত এরে, রাধারে বিসারা, দৌরে বিসারিয়া গোপী হাবি তারা কইলা রাধারে পেইতারা, রাধারে পানার পরে, রাধায় অবস্থাহান কইলে তেও বিসারে দিয়ান। তারপরে হাবিয়ে তিলুয়া কৃষ্ণরে বিসারিয়া ডাকতারা, কৃষ্ণ বারো আহের, আয়া এরে এক গোপী এক শ্যামহান অর, অনার পরে তে প্রভু যুগল সেবা করিয়া আস্তে আস্তে রাসহান লমর, এরে জিনিস এহানি। খানি পারা বিস্তার, মিনিটে আমার মাত্র 5 মিনিটে যদি আমি মাতে দিয়ার আমার প্রজন্ম নুয়া শৌরে, আমার সংস্কৃতি আমি হাত দিয়া চিন্তা নাই। হাবি, খানি খানি প্রত্যেক জিনিস আমি বিস্তারিত ভাবে খানি খানি হারপানির চেষ্টাহান মাত্র, আমার সমাজে এহান হাবিরে এ মেসেজ এহান জানা আমি খানি হাবি হারপানি। এহান আমার আজিকার এ অনুষ্ঠান এহান জাগায় জাগায় আমি করানির ইচ্ছা আমি করিয়ার হানতে, এহান ইচ্ছাহান। এহান যাতে ভিডিও কিতা আমি যেতা করিয়ার, এতা হাবিয়ে চা পারতারা, আজিকালি ফেসবুক লাইভ কিতা করতারা এবং ভিডিও হাবি আমি প্রচার প্রসার করতাঙাই, যাতে আমার বিশেষ করে যুব সমাজে হাবিয়ে এই জিনিস এহানি খানি আমার সংস্কৃতি এহানি খানি হারপানি, এ সংস্কৃতি আমি যদি হার না পেয়ার, তাইলে আমারতা মেলাগো সমস্যা, আগে যেমনে অইতো এবাকা নিয়ামপারা আরম্ভ অইয়াও বোধ আসে। আমার বিয়ার সাথে মাঝে তো দেখিয়ার নাই মেলাগো আমারতা পরিবর্তন হাজার গাও হান। এবার